Buhanggu, ta hambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rong ya na pulung nai Miri, mala kata hamayangu. Do Miri, la lodu nahu buhang manya pa baca ya dang parong ya na pulung. Ka pipi ari kama. Amin. Angu buhanggu, na pulung na parong da la lodu nahu rukuna na kuaha nai Miri na pamalaru tau. Weling la Lukahu kawut 6 ndalar 12 lupa ndalar 19. Na papatanda na jia diak na ndalar 19 ba wana: Mbua ndaba na tau da pamukarung paramai Yehu. Na du ba ningu patahuna maluhu weling la ihina na mapamalaru ha nyuda mbua ndabana. Angu buhanggu la tama nai Miri Yehu Karitu. Ta pikiru ya na haatu nduatiru, na matarima hala ya na tau na mahidu. Na nduatiru ia na nde jia ba ya mana pariha tanji a, ana jada tau da mahidu. Tapi na pamalaru ya na tau na mahidu, pawili eti panamuna. Na tau weling la hau pangia, hau pangia, da mai muanu la nduatiru. Angu buhanggu tama nai Miri Yehu Karitu. Dangu tau weling la Yudea, Yeruhali, lupa la Tirus ang la Sidon. Na mamai parong dang na mabuhang pamalaru lai Yehu Karitu. I Lukahu na tulihu ruku da nggara ya na papataka nai Miri dang na kuaha na maninya lai Miri. Na tau dangu na pamukarung parama ya Yehu. Kanadu ba ningu kuaha na maluhu weling lai Miri na mapamalaru ya mbua ndaba na tau. De ningu a tau na makabeli jua. Mbua ndaba na tau na madangu. I Miri Yehu ndia nguru ba ya. Tapi nyuna ningu kuahana. Kanadu nyuna Ana nai Ala ya. Na mapamalaru ya na de ia ba ya na hidu ihi. Tapi mbua ndabana na eti na pamonu wangu dang na parhaya. Jaka ta mai dang ta parhaya lai Miri Yehu, na kuaha nai Miri na pamalaru ya na lurinda. Angu buha la tama nai Miri Yehu Karitu. La rehi nanu, dangu tau na makatiu eti dang na harui la lurina. Nyuta dira kihan danya na makaparu wangu, na mapamandang wangu dang ruku na lurinda. I na kuaha nai Miri Yehu dengu hama mana lundu nunu. Nyuta na pa aunda kata parhaya dang ta monu langu taka lai Miri. I Miri na rongu ya na hamayangda. De jia ba ya na papamandanya na makatiu ihinda. Tapi mbua ndabana na lurinda nyuta. Jia duya parhaya ya na kuahana na mapamalaru ta nyuta. Amin. Angu buhang tama nai Miri Yehu Karitu, mala kata hamayang. Miri, ala manyanga parong ya na pulung, mata kama palaku ya ang kama parhaya ba nyumu na maning kuahang la luring. Amin. Angu buhanggu, taka la yohu a na pulung nai Miri. Ambu maromba lupa like ya, subscribe dang pabirinya la ang.